Verse 35. Tetekane liya toman. Feferuba Jisōs na ri disciple lō na tali. Mana tala wa bide bibe moite poile. Tetepa na ina ri debal gral teneke te Jisōs na ri oru ite laviel ke dara diru braibi pepe ne neke. Te mare wan. Tōl wa tolo mei braitu tolo to mare walan. Te fifiri solo awalale lo gani mele kona bin lale lo le teri teri alale braibi sune sune alale be. Te mele braibi meti arako lale. Te Jisōs kōmulu pari te ipka bobo pumai lo meri. Te kelabu neke nabun. Payolo, mana meti e ne bwari reribe lelan. One mana ne gele pai kemake lelalu. Mana torona reribe lelan lo le. Te suru Jisōs fura rerike. Fifiri solo le bele nabole be. Te mele kona bin lale lo mei nabole. Tati mai. One te tabi le. Te fifiri solo peti lele be. Te mele kona bin lale lo mei tabi dede. Te Jisōs na ri disciple lō le isa lo fie teri dede. Bal be kela be mo wafiri lelamo. One mena gu perme pe lemo. Tetepa ne meti wafiri lelan ei. Te na li kwai be nene. Itekeni lepa bo ake kalu lepa. Te be mele kona bin lale lo to fifiri tu meti buteni mamale lo nane.